Haˍleˍluˆyaˍ. Haˍleˍluˆyaˍ. Lawˇ peuˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ha pa shiˉ 14 nyi 5 ha pa 2024 hk'awꞈ gaˬ la peuˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ lawˇ peuˬ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Daꞈ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'a chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh le yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ tawˆ a shaˍ le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ tawˆ ve teˇ ceuˬ awˬ bon g'a jaˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ caˉ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo le Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ mawꞈ k'aw awˬ hkawˇ tawˆ leh ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh a le. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ yawˇ maˇ haꞈ shaˉ laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve kaꞈ maˇ shaˍ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo le ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, kanˉ te caˇ g'a ve, k'ai la g'a ve teˇ ceuˬ le le chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'aw nyi leh chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ le. Teˇ geh yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hkawˇ k'oˆ tawˆ leh chiˇ mvuh shaˍ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˆ chi htaˆ kaꞈ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˆyaˍ. Yeˍsuˆ daꞈ jaˇ le k'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ chehˇ sha peuˬ k'oˆ ve htaꞈ htawˇ k'awꞈ caˉ leh k'oˆ tawˆ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ ce le. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hkawˇ k'oˆ tawˆ ve chaw G'uiˬsha caˉ daꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui k'oˆ tawˆ ve hk'e le G'uiˬsha chaw hpehꞈ ci laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui aˬ ma ve k'oˆ tawˆ chehˇ ve le. K'oˆ tawˆ ve hk'e le yawˇ te laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh le, yaꞈ nyi ngaˬ hui na gawˬ chehˇ ve chaw lo k'o kaꞈ le, yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ chehˇ sha peuˬ k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ tawˆ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Chi ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ chehˇ sha ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'o leh, nawˬ k'oˆ tawˆ a laˇ k'o le, k'oˆ tawˆ ve hk'e le G'uiˬsha chaw yonˍ mehˍ k'oˆ leh te a laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui chehˇ sha puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ sha ve awˬ bon k'oˆ ve chaw heuˆ gaˇ jaˇ le. A shu kaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ te leh k'aꞈ veuˬ maˇ g'a ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pehꞈ laˇ htehꞈ g'a ve le. Chehˇ sha ve awˬ bon chi kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve hk'e le k'oˆ tawˆ k'o tehꞈ na chehˇ sha ve awˬ bon g'a ve lawˬ k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw teˇ geh Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ chehˇ sha peuˬ k'oˆ leh, g'oˬ hkanˍ ve k'oˆ le, maˇ hkawˇ k'o hkanˍ yuˬ ve, chehˇ sha peuˬ k'oˆ leh hkanˍ yuˬ piˇ a k'o ngaˬ hui chehˇ sha ve yoˬ le. Haˍleˍluˆyaˍ. Teˇ geh hkanˍ yuˬ a shaˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ chehˇ sha peuˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ paw sha peuˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˆyaˍ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ meh awˬ hponˇ co co cawˬ piˇ-oˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh le ngaˬ hui ngaˬ haꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chaw le, yawˇ htaꞈ g'a peu ve teˇ ceuˬ yawˇ ha lehˬ jaˇ ve, yawˇ htaꞈ g'a peu ve teˇ ceuˬ chaw yawˇ ha lehˬ jaˇ ve yawˇ awˬ bon piˇ laˇ g'a ve, yawˇ htaꞈ aˬ ma ve teˇ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ, aˬ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ g'a peu ve teˇ ceuˬ yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ awˬ k'awˇ g'aw shaˍ, Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 46, ka naˉ ehˉ 1 le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ leh ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ga laˇ tuˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu hehˇ taˍ ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw yawˇ htaꞈ g'a peu tuˬ ve htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ. Yawˇ htaꞈ g'a peu k'o yawˇ ga laˇ tuˬ ve kaꞈ gu hehˇ-oˬ ve ce ve teˇ hpaˍ-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon piˇ gaˇ jaˇ-oˬ ve, gu hehˇ-oˬ ve, ngaˬ hui chaw g'a peu tuˬ ve htaꞈ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ te leh a shaꞈ teꞈ ve aꞈ kehˉ le, aˬ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ yawˇ htaꞈ g'a peu leh a shaꞈ teꞈ k'o, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve chaw gu hehˇ-oˬ ve law k'o maˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ hui g'a peu piˇ-a k'o yawˇ ga laˇ tuˬ ve htaꞈ gu hehˇ-oˬ ve aꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw g'a peu leh yawˇ awˬ paˇ lo jiˆ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ naꞈ laˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo le, yonˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ tawˆ chehˇ ve hkanˍ yuˬ chehˇ ve chi 2 hk'awꞈ hk'e hpaˇ-oˬ ve yoˬ mehˍ le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ sha peuˬ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ paw sha peuˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw ngaˬ miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui k'oˆ tawˆ chehˇ ve hkanˍ yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ le. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa la ve htaꞈ g'a mawˬ ve le. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ peˬ pa la ve, naˬ gawˬ chehˇ ve chaw kaꞈ na-e la ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve cawˬ hk'e leh, ngaˬ hui chi awˬ ma le k'oˆ k'o, awˬ ma htaꞈ shuˍ le k'oˆ k'o, chi awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e k'ai la k'oˆ ma le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ti mi te yaˇ gaˬ k'o, oˇ ve caˬ shiˍ awˬ yawˇ sheˍ a k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o caˬ shiˍ nawꞈ la ve hk'e le te leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi awˬ yawˇ sheˍ chehˇ ve, lawˇ lawˇ sheˍ awˬ naˬ gawˬ chehˇ a sheˍ ve yaꞈ hk'aˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ yawˇ sheˍ tawˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo chehˇ sha peuˬ k'oˆ leh, awˬ yawˇ sheˍ tawˆ chehˇ ve chi awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yeˬ yeˬ la leh awˬ shiˍ nawꞈ la ve hk'e le. Awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui ve a naˬ chi mehˉ k'ai ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaꞈ sheˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, aˬ ma ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaˇ miˇ ehˉ 10 hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ, oˇ ve awˬ chiˇ hpoˆ, oˇ ve awˬ laˇ shiˍ maˇ daꞈ-e ve le. Yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ a laˇ ve le. Awˬ g'aˇ nuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˉ geh saˍ laꞈ g'oˍ geh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laˇ shiˍ maˇ daꞈ-o ve ceˇ. Awˬ laˇ shiˍ kaꞈ maˇ daꞈ-o ve, awˬ shiˍ caˆ kaꞈ i jaˇ-oˬ ve ceˇ. Awˬ shiˍ caˆ chi kaꞈ yawˇ ve ponˬ maˍ maˇ heˆ-oˬ ve, htaꞈ ma da maˇ heˆ-oˬ ceˇ, i jaˇ-oˬ ve, maˇ daꞈ-o ve. Hk'e te yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo a naˬ chaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ g'a kuiˬ maˇ cawˬ ve, awˬ leh meuˇ-eˬ, awˬ laˇ shiˍ a naˬ chi kaꞈ naˍ baꞈ awˇ gaˬ-oˬ ve ceˇ, naˍ baꞈ awˇ gaˬ-oˬ ve leh-oˬ ve. Oˇ hk'e te leh, yaˇ miˇ ehˉ chi k'o a shaꞈ kaꞈ 10 hk'awꞈ teˇ shawˍ le. A shaꞈ 10 hk'awꞈ teˇ shawˍ yawˇ kaꞈ maˇ se gaˇ sheˍ. Hk'e te k'o, saˍ laꞈ g'oˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve mvuhˇ miˬ maˇ deˇ le k'oˆ kaꞈ k'ai, hpu baꞈ pfuhˇ ve leh oˇ kaꞈ k'ai, oˇ kaꞈ k'ai leh, saˍ laꞈ g'oˍ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ hkawehˇ sheˆ tuˬ naˉ neˬ hpeꞈ hkuˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ te leh ca hpeꞈ hkuˇ leh ca gu-e. Ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo haˆ k'ai mehˍ. Ngaˇ nyi awˬ chi aꞈ hk'awꞈ nawˉ leh k'o, yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ k'oˆ maˇ g'a mehˍ k'oˆ leh, saˍ laꞈ g'oˍ ve tawˇ hkawˇ kaˇ la ve. Oˇ hk'e te leh nyi ma maˇ sha le, nyi ma maˇ sha ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon lawˬ piˇ ve, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ma paˆ awˬ ceh kaꞈ maˇ heˆ sheˍ, saˍ laꞈ g'oˍ ma ve saˍ laꞈ g'oˍ k'oˆ ve leh, htaiˇ k'o hk'aˬ hk'e le naˍ dawˇ leh le, htaiˇ paˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve meh sehˉ-oˬ. Meh sehˉ k'awꞈ k'ai hk'aˬ hk'e yoˬ, saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ naˆ chi kaꞈ maˇ te laˇ-oˬ. Yawˇ naˆ chi tehˆ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve k'oˆ ma saˍ laꞈ g'oˍ le. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, hk'e te leh yawˇ k'oˆ ve, ngaˇ nyi, yawˇ kaꞈ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ hui hpu pui leh hpu te shehˉ hpaˆ pui leh ceˇ haˉ k'ai, chi ve k'awꞈ peˬ lehˬ ca htaw pawˍ-e leh awˬ laˇ shiˍ ca cheˆ k'oˆ ve, teˇ pawˆ saˍ laꞈ g'oˍ chi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, te shehˉ hpaˆ cawˬ kaꞈ taˇ k'ai loˬ. Aˉ hk'aw ceh chehˇ a loˬ. Ehˉ a caˇ tuˬ mehˍ mehˍ caˍ piˇ leh chehˇ a loˬ. K'awꞈ k'oˆ k'oˆ ma, te maˇ g'a-o ve naˉ neˬ yawˇ ve, yawˇ hui ve k'oˆ gaˇ ve, yawˇ hui te chehˇ ve poˬ shaˍ chi awˬ hk'e leh, maˇ g'a-o, ehˉ chi awˬ gu maˇ g'a-o, maˇ na-e-o k'oˆ gaˇ ve poˬ shaˍ k'oˆ ma le. Chi awˬ laˇ shiˍ chi awˬ ca k'awꞈ chiˇ k'oˆ kaꞈ, teˇ pawˆ ehˉ chiˇ leh na la ve kaꞈ maˇ heˆ. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ g'a chiˇ tuˬ ve, te maˇ g'a-o ve. Peuˬ k'o yaˇ miˇ ehˉ chi ve yehˬ k'a paˆ awˬ k'o, awˬ hk'e hk'aˬ hk'e hpehꞈ le k'oˆ k'o, haˍ g'awˇ jaˇ ve hpu maˇ cawˬ ve le. Hpu maˇ cawˬ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ. Yawˇ hui teˇ yehˬ k'a awˬ viˉ awˬ naˉ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, awˉ hk'aꞈ pehˉ leh miˬ k'ai ehˉ chi nyiˇ g'aˇ awˬ pa awˬ meh, haˍ g'awˇ jaˇ ve. Peuˬ k'o le yawˇ awˬ meh chi kaꞈ, ponˬ laˬ taˉ htaˇ k'o bon hk'a dehꞈ lawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, neˇ a shaˍ taˍ yawˇ htaꞈ beˬ piˇ leh yaˇ maˆ shiˍ teˇ hpaˍ ca g'awˇ dawˬ leh, shehˆ awˇ hk'awꞈ hk'awꞈ hk'e gawˬ hehˉ yawˇ bon maˇ lawˬ ve. Bon yehˬ k'a bon maˇ lawˬ, yawˇ hk'aw nawˬ ehˉ hk'aw tiˇ chehˇ ve, awˬ pa tiˉ k'o bon yehˬ hk'aw kanˉ te laˇ ve, bon yehˬ shaw shiˆ ve, awˬ yaˇ miˇ le, awˬ yaˇ miˇ leh awˬ pa awˬ yaˇ teˇ g'uiˬ k'o bon yehˬ hk'aw lo laˬ leh bon lawˬ la puiˉ jaˇ ve, ha lehˬ puiˉ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ e teˇ g'aˇ awˬ neˇ geh piˇ leh le, bon yehˬ k'a maˇ lawˬ la ve maw jaˇ-oˬ ve. Oˇ hk'e te leh teˇ pawˆ lehˬ, awˬ yaˇ miˇ ehˉ chi chi hk'e hpehꞈ ve. Yawˇ hui ve cawˬ taˍ ve hpu k'oˆ ve awˬ maˇ ceh k'aꞈ caˇ maˇ lawꞈ lawꞈ-e ve, awˬ maˇ ceh k'aꞈ maˇ g'a caˇ buˆ buˆ-e ve, haˍ g'awˇ ve naˉ neˬ le, haˍ g'awˇ jaˇ ve maˇ cawˬ ve. Hk'e te leh awˬ yaˇ miˇ ehˉ chi hk'e k'awꞈ hpehꞈ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ maˇ tawˆ ve leh-oˬ ve k'oˆ ma. Yawˇ hui ve dawˇ law kuiˬ leh-oˬ ve, peuˬ k'o ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ ciˉ ca ga piˇ leh, ca piˇ leh hpu awˬ shehˉ hpaˆ hk'e g'a puiˉ-a law k'o kaꞈ, teˇ pawˆ ehˉ ceh te-a k'o peu-eˬ tuˬ ve k'oˆ ma, awˬ hk'aw htaw pawˍ-a k'o, ceˇ ha gaˬ k'o teˇ shehˉ hpaˆ ve chaw peu-eˬ tuˬ ve, k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ gu tuˬ ve k'oˆ ve chaw, maˇ cawˬ g'a-o ve naˉ, hpehꞈ maˇ g'a-o ve leh-oˬ ve hteuˉ te-oˬ ve. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ moˍ, awˬ lawn chi ve htaꞈ le, maˇ yonˍ g'a ve chaw ngaˬ hui teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ-aꞈ maˇ k'oˆ toˇ mehˍ. Ehˉ chi chi hk'e hpehꞈ-oˬ law, maˇ hpehꞈ-oˬ law g'a se tuˬ ve law, saˍ laꞈ g'oˍ k'oˆ ve ngaˇ nyi ceh tiˉ hkanˍ ve yoˬ ceˇ k'oˆ leh ngaˬ hui chaw maˇ k'oˆ toˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui co ha hpawˇ lo a ciˉ awˬ g'aˇ hehˉ paˍ teˇ moˍ, co ha hpawˇ lo mvuh paˍ teˇ moˍ hk'e leh k'oˆ daꞈ leh, bon lawˬ piˇ ve, bon lawˬ piˇ ve. Saˍ laꞈ g'oˍ tiˉ k'o te maˇ g'a-o k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ cheuˬ jaˇ, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ. Maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ te hpehꞈ laˇ g'a ve G'uiˬsha, maˇ cawˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te cawˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha, chaw yaˇ dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ g'a ve G'uiˬsha nawˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh le. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'aꞈ cawˬ taˇ chehˇ le chehˇ leh le, ngaˬ hui ehˉ teˇ moˍ hk'a peu-eˬ loꞈ-e leh, Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo jiˆ loꞈ-e leh, mehˆ g'uiˬ k'aꞈ tawˆ la ve le, mehˆ g'uiˬ tawˆ la leh bon lawˬ ve Yeˍsuˆ htaꞈ hto piˇ ve le. Yeˍsuˆ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ yonˍ leh nawˬ htaꞈ g'aˇ peu chehˇ ve, maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te hpehꞈ laˇ g'a-oˬ k'oˆ-a ve nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, aˬ sho-eˬ teˇ paˉ htaˇ kaꞈ, Moˉseˍ hui co-e htaˇ kaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ miˬ awˬ te leh teˇ k'o nawˬ yuˬ poˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ piˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'o laˇ chiˇ g'uiˬ lonˉ tawˍ-a ve, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ k'o Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ g'aꞈ yuˬ chehˇ-oˬ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve g'a se la yonˍ ve hteuˉ te hteuˉ caꞈ, chaw yaˇ ve uˉ nawˬ nehˆ chaw yaˇ ve te leh, ga maˇ g'aw ve awˬ htaiˍ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e te piˇ le. Iˉ kaˆ htaꞈ laˇ chiˇ g'uiˬ nyiˇ hko baˆ jiˆ hko piˇ leh, yawˇ ve chaw teˇ moˍ htaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ te piˇ ve, hpehꞈ maˇ g'a g'aˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te hpehꞈ piˇ ve. Peuˬ k'o, shehˉ shiˍ de lo k'awꞈ te to htaˇ kaꞈ iˉ kaˆ maˇ cawˬ, shehˉ shiˍ de hpehꞈ ve, haˉ pui htaꞈ k'awꞈ dawˆ piˇ-a k'o, iˉ kaˆ k'awꞈ tawˆ la leh iˉ kaˆ tawˍ piˇ ve. Peuˬ k'o, maˇ hpehꞈ g'a g'aˇ ve a tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ te laˇ taˉ-oˬ ve k'oˆ leh le, yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yuˬ leh, jiˆ loꞈ-e ve k'oˆ ma bon lawˬ ve le. G'uiˬsha Yeˍsuˆ nawˬ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ shiˉ paˇ law k'o, yaˇ miˇ ma 12 hk'awꞈ ve awˬ shiˍ yaꞈ ve, saˍ laꞈ g'oˍ geh k'aꞈ k'ai, k'ai yiˇ-oˬ ve, maˇ na-o ve, gu tuˬ ve, hpu k'aꞈ maˇ cawˬ ve, ponˬ ve, hteuˉ ti hteuˉ caꞈ gaˬ-oˬ ve, awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ gaˬ-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ paˇ lo jiˆ loꞈ la leh nawˬ ve aˉ poꞈ meuˇ htaꞈ htawꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ yawˇ ve 12 hk'awꞈ ma ma awˬ shiˍ yaꞈ ma ve a naꞈ kaꞈ nawˬ gu na-e piˇ taˉ peuˬ k'oˆ piˇ ve le. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hui yaꞈ shehˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ nawˬ awˬ heˆ hpeuꞈ maˍ laˇ-oˆ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve nawˬ ga laˇ g'a ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ-oˆ k'oˆ leh, ngaˬ hui chi chi hk'e te jiˆ loꞈ-e ve bon lawˬ ve le. Hk'e te jiˆ loꞈ-e ve, ngaˬ viˉ ma k'o hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha k'awꞈ toˆ htiˇ laˇ le, tawˇ yaw laˇ le k'oˆ k'o le, yawˇ awˬ pa chi kuˬ hawˬ ve ceˇ. Yawˇ awˬ pa chi kuˬ hawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ k'o hpu k'aꞈ maˇ ca puiˉ leh ngaˬ k'o ha g'awˇ jaˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ yaˇ miˇ k'o hk'e ceh g'a se tuˬ ve yoˬ laˇ? G'uiˬsha Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ga laˇ-oˆ k'oˆ leh, oˇ hk'aꞈ paˍ lonˉ hk'a chehˇ kuˬ hawˬ ve ceˇ. Yaꞈ taw ve k'aꞈ maˇ cawˬ ve le. G'uiˬsha paˇ lo jiˆ loꞈ-e ve k'oˆ teˇ ceuˬ hk'a chehˇ kuˬ hawˬ leh, awˬ leh hk'a gaˬ jiˆ loꞈ-e ve naˇ. Oˇ hk'e te leh kuˬ hawˬ ve ceˇ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ viˉ ma ve nyi ma shiˍ hk'aw k'o, a sho-eˬ htaˇ jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, nawˬ lehˬ g'a se tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ leh jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ htaꞈ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, g'oꞈ pa paˇ hpu-a leh g'aˇ hteꞈ hawˬ ve, jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ viˉ paˍ lonˉ hk'e le te leh hawˬ chehˇ-a ve heˉ a sho-eˬ htaˇ, oˇ hk'e te hawˬ leh nawˬ paˇ lo jiˆ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hkeh ceh tiˉ kaꞈ, jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ htaꞈ a shaꞈ maˇ k'awꞈ she ci ceh te leh, 15 hk'awꞈ a shaꞈ k'awꞈ caˇ piˇ taˍ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ leh, yawˇ k'aꞈ chi hk'e te k'oˆ leh jiˆ loꞈ-e ve ceˇ. Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo le, oˇ kaꞈ k'ai leh bon lawˬ piˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'ai leh bon lawˬ piˇ ve teˇ g'aˇ le le, mehˆ g'uiˬ tawˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ ceh tiˉ hto piˇ leh bon lawˬ piˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ hui chi a yehˉ uiˍ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hkawˇ te leh, g'a se la yoˬ ceˇ, 5 nyi ceh tiˉ cawˬ ceˇ k'oˆ ve htaꞈ maˇ k'oˆ toˇ mehˍ. Maˇ k'oˆ toˇ, cawˬ-a ve shiˍ-a ve, saˍ laꞈ g'oˍ k'oˆ ve 5 nyi ceh tiˉ hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve shiˍ-a ve, yaꞈ hk'aˇ mawꞈ k'aw 5 nyi ceh tiˉ hkanˍ ve yoˬ maˇ k'oˆ toˇ. Maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ te hpehꞈ laˇ g'a ve, Yeˍsuˆ te laˇ puiˉ-a, Yeˍsuˆ ceuˬ jaˇ k'oˆ leh jiˆ loꞈ-e ve. Peuˬ k'o yaˇ miˇ ehˉ chi kaꞈ le, yawˇ kaꞈ, yaˇ miˇ-oˬ k'oˆ piˇ ceh, ngaˬ viˉ ma chaw le, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ laˇ? Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh nawˬ hk'aˬ htaˆ teˇ hkui-a maˇ hpehꞈ kaꞈ, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mvuhˇmiˬ lo g'a gaˬ tuˬ ve htaꞈ nawˬ nyi hk'aˇ suh g'a-oˬ laˇ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve tiˉ k'o ngaˬ g'a-oˬ, sheˍ chaꞈ jaˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'aꞈ ngaˬ k'aꞈ maˇ sheˍ gaˇ sheˍ, miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ hpaˆ gaˇ sheˍ k'oˆ laˇ ve cawˬ ma ehˉ chi kaꞈ. Oˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, yawˇ k'aꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hawˬ ve hawˬ kanˉ teˇ g'aˇ ve a shu te shiˉ htaˇ ngaˬ hui le, hawˬ hawˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ hto piˇ leh jiˆ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ miˇ ehˉ chi, 5 nyi ceh tiˉ maˇ chehˇ-oˬ, chi teˇ hkui 10 nyi gaˬ-oˬ yaꞈ nyi-a k'o le, 10 nyi gaˬ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ gu na-e laˇ leh mehˆ hpfuhˇ kaꞈ le, oˇ teˇ nyi k'o, hpehꞈ bawˬ lawꞈ lawꞈ k'oˆ leh, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ tawˆ la ve ceˇ, co mehˆ hpfuhˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ tawˆ leh mehˆ hk'oˆ kaꞈ naˆ tawˆ k'ai-oˬ ve ceˇ. Oˇ hk'e te leh, bon lawˬ bon lawˬ leh Yeˍsuˆ awˬ paˇ jiˆ loꞈ-e leh, awˬ pa awˬ meh k'aꞈ haꞈ jaˇ maˇ hpaˆ daꞈ gaˇ le yaˇ kaꞈ, oˇ hk'e te leh jiˆ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ leh, yaˇ miˇ ehˉ ve a naˬ chi htaꞈ gu na-e laˇ-oˬ law mehˍ le. Yaꞈ nyi ma paˇ-oˬ ve saˍ laꞈ g'oˍ k'aꞈ 5 nyi k'oˆ laˇ ve, htaiˇ paˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ k'aꞈ 5 nyi ceh tiˉ yoˬ k'oˆ laˇ ve, naˆ chi kaꞈ k'awꞈ gu-e maˇ g'a hpu kaꞈ maˇ cawˬ. Maˇ cawˬ hteuˉ te hteuˉ caꞈ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma awˬ tawˬ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, Yeˍsuˆ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ehˉ chi k'awꞈ na-e la-oˬ mehˍ le. Mui geh kaꞈ nyiˉ ehˍ k'oˆ leh le, awˬ shiˍ awˬ shaˍ kaꞈ k'awꞈ daꞈ la leh, awˬ g'aˇ kaꞈ k'awꞈ hehˇ la-oˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e ceh ceh daꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha k'oˆ ma le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ g'a kaˇ jaw ve le, ngaˬ kaꞈ leh to-e mehˆ shiˍ hk'aw lo maˇ mawˬ jaw. Chi hk'e le ve naˉ ne le, ngaˬ e teˇ g'aˇ kaꞈ mawˬ jaw, ngaˬ e teˇ g'aˇ kaꞈ hk'e yoˬ. Ngaˬ e kaꞈ ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ peuˬ. Hpehꞈ maˇ g'a-o ve ngaˬ e teˇ g'aˇ kaꞈ le leh-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon lawˬ leh jiˆ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to kaꞈ bon lawˬ-aˉ ve, a shaꞈ k'awꞈ teꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha-oˬ, yaˇ miˇ htaꞈ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ ci laˆ mehˍ k'oˆ-a leh, hk'e te bon lawˬ-aˉ leh ngaˬ e kaꞈ le, mawˇ-e ve k'oˆ ma, 8 nyi hk'a gaˬ mawˇ-e ve, ngaˬ e oˉ k'oˍ hpeꞈ htaˇ le, yawˇ aꞈ kehˉ yaˇ nehˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ oˉ k'oˍ hpeꞈ-aˉ leh tawˆ la k'o, teˇ hpaˍ k'o 1 nyi hkanˍ-aˬ, teˇ hpaˍ k'o 12 naˍ liꞈ hkanˍ-aˉ k'o sheˍ ve tiˉ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ e chaw 8 nyi hk'a gaˬ kaꞈ hkanˍ leh kaꞈ le, maˇ nawˇ la, 8 nyi gaˬ htehˇ k'awꞈ nawˇ la leh k'awꞈ teꞈ laˇ ve yoˬ le. Chi hk'e le ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ maˇ g'a-o ve awˬ ceuˬ te hpehꞈ laˇ g'a ve G'uiˬsha, yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve, hpeuꞈ maˍ laˇ-oˬ lawˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ hkanˍ maˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'e ca caw nyi ma luˬ leh dawˇ haˍ leh leh kuiˬ maˇ heˆ law. Ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ peu kuiˬ Yeˍsuˆ cawˬ law le. Yaꞈ nyi chiˇ mvuh ve liꞈ 46 awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ g'aˇ peu ve chaw htaꞈ yawˇ ga laˇ tuˬ ve gu hehˇ-oˬ ve k'oˆ ve law. Yawˇ g'aˇ peu tuˬ ceh tiˉ nyi maˇ loˍ ve, yawˇ nyi ma awˬ tawˬ hk'a gaˬ g'aˇ peu piˇ-a k'o, ga laˇ tuˬ ve yawˇ gu hehˇ-oˬ ve pa taw leh, chaw yaˇ ve a shaꞈ cawˬ teꞈ ve sheˍ ve k'oˆ ve chaw saˍ laꞈ g'oˍ ve laꞈ sheh hk'aw maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw ceh cawˬ ve law. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve sheˍ tuˬ k'o, yawˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve. Peuˬ k'o g'a sheˍ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ-a ve, dawˇ lo kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ-a ve htawˇ, Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo jiˇ loꞈ-e leh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ leh chiˇ mvuh piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ htaꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve, k'awꞈ te teꞈ laˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ gaˇ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nyi ma luˬ leh dawˇ haˍ leh leh tuˬ ve chaw maˇ heˆ law mehˍ le. Chi hk'e le nyi ma luˬ leh hpehꞈ bawˬ ve chaw maˇ heˆ law. Ngaˬ hui cawˬ ngaˬ hui cawˬ le, Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw leh g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve law. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ te g'a-o, te g'a-o, te g'a-o k'oˆ ve cawˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ leh to-e le, laꞈ haˉ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ le. Peuˬ leh yiꞈ maˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ le k'oˆ k'o le, yawˇ na-e-oˬ k'oˆ ve htaꞈ yiꞈ maˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˉ hkiˆ k'awꞈ te laˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaꞈ shehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ leh Yeˍsuˆ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh, ngaˬ pa ha lehˬ ve bon hkawˇ te toˇ-e leh, mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ cawˬ, nyiˇ nyi shehˆ nyi hk'e htehˇ awˬ maˇ te pawehˬ g'a caˇ kaꞈ g'a caˇ jaw ve ceˇ. Awˬ maˇ g'a caˇ ve haˍ kuiˬ awˬ chehˇ leh le, oˇ hk'aw hk'oˆ haˍ kuiˬ chehˇ leh, caˍ piˇ taw piˇ paˍ kaꞈ awˬ maˇ meuꞈ aꞈ paˍ te k'o le, caˍ piˇ maˇ g'a naˉ hk'a poˬ chi poˬ. Caˍ piˇ maˇ g'a. Hk'e te k'o yawˇ kaꞈ bon lawˬ bon lawˬ leh le, bon lawˬ bon lawˬ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, yawˇ htaꞈ ga laˇ paˍ tawˆ la laˇ k'oˆ leh bon lawˬ-a ve ceˇ yawˇ kaꞈ. Oˇ hk'e te ngaˬ pa kaꞈ k'awꞈ k'ai leh bon hkawˇ k'awꞈ maˍ cawˇ-e leh, yawˇ htaꞈ k'awꞈ mawˬ leh k'awꞈ haꞈ k'aˉ leh shiˍ veu laˇ ve, shiˍ veu laˇ leh ngaˬ hui yaꞈ shehˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw teh leh hu-a ve yawˇ htaꞈ le, ngaˬ hui yaꞈ shehˇ chaw teˇ hpaˍ, co ha mehˆ shiˍ nawꞈ paˍ teˇ hpaˍ le, yawˇ htaꞈ haꞈ k'aˉ leh caˍ piˇ chehˇ ve taw piˇ chehˇ ve, oˇ hk'e te ga caˍ chehˇ ve mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ, yawˇ kaꞈ bon lawˬ puiˉ jaˇ le, yawˇ kaꞈ bon lawˬ puiˉ jaˇ ve mawˬ puiˉ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, yawˇ htaꞈ bon lawˬ ci nyi law k'oˆ ma ngaˬ viˉ ma cawˬ le. A viˉ paˍ-oˬ, nawˬ bon lawˬ-a nyi k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ cawˬ, bon maˇ lawˬ sheˍ htaˇ oˇ teˇ haˉ htaˇ kaꞈ le, chi hk'e te mawˬ laˇ ve ceˇ yiˍ maˇ. A loˬ-a, yawˇ mehˆ cuˉ-a ve mehˬ. Aˬ miˍ shiˍ lonˉ teˇ shiˍ ce la ve ceˇ-oˬ, chaw naˬ cawˬ kuiˬ paˇ-oˬ, yaˇ miˇ ehˉ chehˇ kuiˬ paˇ ve yehˬ-a. Aˬ miˍ shiˍ lonˉ teˇ shiˍ ce la laˇ leh, aˬ moˍ teˇ hkui yawˇ poˆ la dawˇ leh, hpui k'aoˍ mawˬ lonˉ chehˇ-a ve leh, g'aꞈ baˬ piˇ-a ve ceˇ yawˇ. Aˬ miˍ shiˍ lonˉ chi aˬ moˍ poˆ laˇ k'o maˇ heˆ-oˬ dawˇ leh aˬ moˍ chaw se la yoˬ dawˇ leh yawˇ cawˬ. Aˬ miˍ shiˍ lonˉ ve htaꞈ hpui teˇ moˍ k'aꞈ chehˇ laˇ leh g'aꞈ baˬ piˇ-a leh, aˬ miˍ shiˍ lonˉ chi kaꞈ hpaw-e mehˆ shiˍ ceˇ k'oˆ ma, hpui geh teˇ geh mehˆ shiˍ ceˇ aˬ miˍ shiˍ lonˉ chi kaꞈ. Oˇ hk'e te mawˬ laˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e te leh le, teˇ pawˆ teˇ haˉ hk'e gaˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ ve cawˬ. Hk'aˬ hk'e te mawˬ le k'oˆ k'o le, aˬ miˍ buˬ fu ceˇ-a, aˬ miˍ nyiˉ-ehˍ hoꞈ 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 k'oˆ leh, haoˍ haoˍ k'oˆ leh aˬ miˍ nyiˉ-ehˍ toꞈ chehˇ ve ceˇ. Oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi laˬ sheˍ leh, hk'e te fuˉ-ehˍ te leh hoˆ beh laˇ leh, aˬ miˍ toꞈ chehˇ-oˆ ve, jehˇ shiˍ ve ceˇ k'oˆ ma, jehˇ shiˍ ve naˉ. Oˇ hk'e te leh, yaˇ miˇ ehˉ chaꞈ caˆ daꞈ ve, aˬ miˍ shiˍ lonˉ poˆ la yoˬ ve teˇ shiˍ k'oˆ ve chaw yaˇ miˇ ehˉ caˆ daꞈ ve law le. Yaˇ miˇ ehˉ chaw g'a se la yoˬ ve, poˆ la la yoˬ ve yaꞈ hk'aˇ le, g'aꞈ baˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˆ k'ai-oˬ k'oˆ ve chaw, yawˇ ve a naˍ diˍ luˉ tawˆ k'ai-oˬ k'oˆ gaˇ ve ciˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ miˍ ha te leh toꞈ baˬ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi ngaˬ hui ve bon lawˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ leh yawˇ kanˉ te-a laˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaˇ miˇ ehˉ ve a naˍ htaꞈ yuˬ mehˉ laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ gaˇ ve ciˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ aˬ ma ve teˇ ceuˬ g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ kaꞈ, bon lawˬ tuˬ ve, Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo jiˆ loꞈ-e tuˬ ve htaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui bon lawˬ-a htehꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kanˉ te g'a ve ceˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon maˇ lawˬ-o pa taw mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kanˉ maˇ cawˬ ceˇ chehˇ baˬ ve, ngaˬ hui bon lawˬ piˇ-a k'o mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chehˇ maˇ g'a ceˇ k'ai leh kanˉ g'a te ve, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve awˬ shiˍ te leh veuꞈ hk'aw ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ piˇ-a k'o mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ cawˬ kanˉ te leh ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ htaꞈ yuˬ poˬ laˇ ve a naˍ yawˇ gaˬ yuˬ poˬ leh yuˬ mehˉ laˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Peuˬ leh le, yawˇ-e teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ, yaˇ maˆ dawˬ ve le, bon maˇ lawˬ ve teˇ g'aˇ, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha paˇ jiˆ loꞈ-e leh bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ yawˇ yaˇ miˇ hk'e hpehꞈ piˇ-a leh, Oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha-oˬ, yaˇ miˇ yaꞈ jaˇ-oˬ law. Yaˇ miˇ nawˬ htaꞈ k'aˬ maˇ ca, nawˬ paˇ k'aˬ maˇ la leh ngaˬ hk'a nawˬ ngaˬ dawˇ a hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, ngaˬ ve venˇbaˆ pa taw leh ngaˬ yaˇ miˇ ehˉ g'a hkanˍ ve heˉ. Chi teˇ pawˆ a ciˉ poˬ laˇ mehˍ. Ngaˬ yaˇ miˇ ehˉ chi htaꞈ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ ciˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ nawˬ geh lo, ngaˬ nawˬ htaꞈ ka tiꞈ te ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ miˇ ehˉ chi htaꞈ a shaꞈ k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ ciˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ taˇ yuˬ hpaˇ laˇ. Ngaˬ nawˬ geh lo bon k'awꞈ lawˬ-e tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ g'a peu tuˬ yoˬ k'oˆ leh yawˇ kaꞈ mehˆ g'uiˬ tawˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ ka tiꞈ te leh bon lawˬ ve ceˇ. Haˍnaˆ hk'e le naˉ le, yawˇ k'o le, Haˍnaˆ hk'e le. Haˍnaˆ kaꞈ bon lawˬ ve, yawˇ yawˇ te lawꞈ k'o maˇ g'a puiˉ. Awˬ leh meuˇ yawˇ G'uiˬsha geh ka tiꞈ te, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ yaꞈ taw jaˇ-oˬ, paˇ awˬ kui kaꞈ ngaˬ htaꞈ hkanˍ laˇ jaˇ-oˬ. Oˇ yawˇ ve awˬ mvuhˇ maꞈ e peˬ nuˬ naˆ yawˇ htaꞈ tiˉ hkanˍ piˇ ve law k'oˆ ma le, ehˉ maˇ cawˬ puiˉ k'oˆ leh le yawˇ sheˍ leꞈ shawˇ ve. Oˇ hk'e te leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ yaˇ paˍ pehꞈ laˇ k'o leh, nawˬ kanˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha geh ka tiꞈ te leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha piˇ ve hk'a shuˍ le. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ htawˇ, chaw yaˇ ve awˬ shiˍ awˬ shaˍ te leh nyi k'o maˇ biˇ lawꞈ yawˇ kaꞈ, awˬ shiˍ awˬ shaˍ kaꞈ haˍ g'awˇ ve, cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ le, awˬ hk'oˆ kaꞈ yaˇ maˆ kaꞈ k'awꞈ dawˬ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˬ hk'a shuˍ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ lehˬ le, chaw yaˇ ve mehˆ hpuˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ maˇ leuˆ k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ yaˇ cuˬ sheh hpehꞈ ve, yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ cawˬ, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ a ciˉ cehˇ ceh cawˬ ve le. Hk'e taw taw ve awˬ ciˉ awˬ yanˇ kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo jiˆ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ piˇ leh, yawˇ ve yaˇ miˇ ve a naˍ htaꞈ te mehˉ piˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Peuˬ leh yawˇ awˬ e kaꞈ shaˉ hkiˆ k'awꞈ g'a ve chaw hk'e leh, yiꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ, yiꞈ maˆ kaꞈ maˇ heˆ ceˇ. Hk'e te chehˇ-a ve hk'e le te mawˬ laˇ ve ceˇ. Hk'e te yawˇ yaˇ miˇ ehˉ chi aˉ poꞈ hpu-e veuꞈ leh k'ai laˇ ve ceˇ yawˇ yaˇ miˇ. Hk'e te yaˇ miˇ-oˬ k'oˆ leh, hk'a chehˇ ziˆ kuˬ piˇ-a leh yawˇ yaˇ miˇ chi k'awꞈ k'awꞈ la shiˍ ceˇ k'oˆ ma. K'awꞈ k'awꞈ la laˇ ve ceˇ, k'awꞈ k'awꞈ la laˇ ve teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ a nyi leh yawˇ hk'awꞈ nawˉ meh, awˬ kaˉ ku meh hpui poˬ law ceˇ k'oˆ ma, hk'awꞈ nawˉ paˇ-oˬ le. Oˇ hk'e te yawˇ hpui peuˬ-a ve awˬ kaˉ ku teˇ hk'a peu-eˬ maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ meh teˇ hk'a peu-eˬ gehˆ baˬ leh kehˬ te piˇ ve maˇ ceˇ yawˇ awˬ meh k'o le. Oˇ hk'e le te leh G'uiˬsha cawˬ, yiꞈ maˆ awˬ hk'aw lo te leh maˇ k'oˆ le, shaˉ hkiˆ te leh gu na-e laˇ-oˬ meh. Yaˇ miˇ ve a naˍ chi hk'a peu-eˬ gu baˬ laˇ-oˬ meh k'oˆ ve, shaˉ hkiˆ htaꞈ maˍ laˇ ve law k'oˆ ma. Hk'e taw taw daꞈ ve G'uiˬsha law meh. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, taˇ dawˇ haˍ chehˇ, taˇ jo chehˇ. Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ jiˆ loꞈ-e. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha maˇ te laˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'o mawˬ jaw-oˬ le. Laˍzaˍruˆ shiˍ-oˬ ve awˇ nyi gaˬ-oˬ ve chaw yaˇ dawˇ maˇ tawˆ ve kuiˉ-oˬ ve a kaꞈ, Laˍzaˍruˆ-oˬ, tawˆ la k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˍzaˍruˆ kaꞈ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ la ve le. Hk'e taw taw kanˇ paˆ uiˍ ve Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ cawˬ. Yaꞈ nyi yawˇ awˬ to maˇ chehˇ-oˬ leh kanˇ paˆ maˇ cawˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Aˉ nyi yaꞈ nyi co co taiˍ taiˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ peˬ maˇ pa ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh chi ve teˇ maˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ naˍ la gawˬ la ve maˇ k'oˆ, yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ, hk'a dehꞈ yuˬ tiˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Naˍ laˇ ve, naˍ laˇ ve kaꞈ caˆ taˇ k'oˆ toˇ le. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw chi kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ma. Nyi, Shuˉneˍ venˇ lo chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ jaˇ ve ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui bon maˍ hk'a jaˇ ve le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇsehˇ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇsehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ leh, Eˇliˇsehˇ chaw yawˇ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ la ve, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ oˇ ve kaꞈ cuˇ nehˬ kaꞈ hpaˆ leh a ciˉ uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˉ k'oˍ naˍ jaˇ k'oˆ-a leh se ve, yaˇ paˍ ehˉ se ve chi htaꞈ yawˇ, ngaˬ yaˇ paˍ se laˇ ve mehˬ k'oˆ leh awˬ ceuˬ awˬ paˍ awˬ ceuˬ ma teˇ g'uiˬ kuiˬ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ kuˬ leh shiˍ laˇ ve k'oˆ leh, hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ maˇ te yaˇ. Yawˇ awˬ yaˇ paˍ shiˍ-oˬ ve, shaˉ cheˆ-oˬ ve shiˍ-oˬ ve htaꞈ chiˇ taˆ leh, oˇ G'uiˬsha ve chaw chi kaˍ paˍ ve yiꞈ kuiˬ kaˍ deˬ hk'oˆ lo tehꞈ-a leh, oˇ awˬ hpawˇ mawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ-aˆ. Maˇ k'oˆ piˇ-aˆ te leh, G'uiˬsha ve chaw geh k'ai ve, Liˇsehˇ geh k'ai te, Liˇsehˇ chi awˬ hk'aw hk'oˆ chehˇ leh mawˬ ve, oˇ nyi Shuˉneˍ yaˇ miˇ ma lawˬ lo, aˬ ma loˍ le naˍ, haˉ ca haꞈ yuˬ-eˬ k'oˆ leh, yawˇ awˬ ceˬ paˍ k'ai ci ve. Haˉ ca na nyi, yawˇ chehˇ sha le naˍ, yawˇ awˬ hpawˇ mawˇ chehˇ sha le naˍ k'oˆ leh, ca na nyi ci ve. Oˇ hk'e te, Gehhaꞈshiˆ hiˆ, Gehhaꞈshiˆ chi yaꞈ la leh, Shuˉneˍ yaˇ miˇ ma mawˬ leh, Oˇ yaˇ miˇ ma-oˬ, nawˬ chehˇ sha laˇ k'o, chehˇ sha. Nawˬ lawˇ puˍ chehˇ sha laˇ k'o, chehˇ sha ceˇ. Nawˬ yaˇ paˍ ehˉ chehˇ sha laˇ k'o, chehˇ sha k'o, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, yawˇ ve mawꞈ k'aw shiˍ tehꞈ-oˬ ve awˬ tehˬ k'o, shiˍ tehꞈ-oˬ ve, chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ nyi k'o, shiˍ tehꞈ-oˬ ve, awˬ yaˇ paˍ ehˉ shiˍ-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve mawꞈ k'aw chehˇ sha ceˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Chi hk'e te k'oˆ g'a tuˬ loˍ ve law k'oˆ ma, yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw g'oˬ hkanˍ chehˇ le. Hkanˍ yuˬ chehˇ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui haˍ g'awˇ ve, haˍ g'awˇ jaˇ, haˍ g'awˇ jaˇ, haˍ g'awˇ jaˇ, ngaˬ haˍ g'awˇ jaˇ. Oˇ, ngaˬ lehˬ shu lo shu g'a tuˬ mehˆ haˍ g'awˇ jaˇ. Chi hk'e te k'oˆ k'o, haˍ g'awˇ jaˇ, haˍ g'awˇ jaˇ ceh tiˉ loꞈ la ve law k'oˆ ma. Teˇ pawˆ htaˇ chaw teˇ g'aˇ bon lawˬ ve ceˇ, G'uiˬsha geh, heh puiˉ hk'aw yawˇ tiˉ k'ai leh, G'uiˬsha-oˬ, pehˬ-aˆ, pehˬ-aˆ k'oˆ piˇ-a k'o le, pehˬ-aˆ k'oˆ leh lawˬ ve ceˇ. Hk'e te k'o, haˉ hpawˇ-aˆ te leh tawˇ k'awꞈ tawˆ la ve chaw, pehˬ-aˆ, pehˬ-aˆ tiˉ k'awꞈ k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma. Pehˬ-aˆ, pehˬ-aˆ tiˉ k'awꞈ k'oˆ tawˆ ve le. Ngaˬ hui heh puiˉ hk'aw k'ai nyi le, kuˬ piˇ-a nyi haˉ hpawˇ chaw kuˬ, pehˬ-aˆ k'oˆ piˇ-a k'o le, pehˬ-aˆ k'awꞈ k'oˆ tawˆ ceˇ. Oˇ ve liꞈ hkawˇ, oˇ liꞈ hkawˇ mehˆ awˬ hkawˇ le k'awꞈ k'oˆ tawˆ la ve. Peuˬ k'o, pehˬ laˇ k'oˆ piˇ-a k'o, pehˬ laˇ k'oˆ leh k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ laˇ ve le. Nehˬ maˇ, oˇ hk'e le ceˇ k'oˆ ma. Pehˬ laˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ-a k'o, pehˬ laˇ k'oˆ leh k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw cawˬ le, maˇ daꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ nehˬ a kaꞈ, daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ k'oˆ-a k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ bon shiˉ gaˬ la ve law k'o le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha k'oˆ ve, nehˬ maˇ ve mawꞈ k'aw hk'oˆ cawˬ, a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ, sheh ve kaꞈ, awˬ bon kaꞈ, aˉ miˬ gaˬ la, awˬ bon awˬ shiˉ kaꞈ, hkui ve awˬ ceuˬ kaꞈ, nehˬ maˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw ceh tiˉ cawˬ k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ-a ve le. Caˇ liꞈ awˬ hk'aw lo, oˇ ve chi teˇ hkui nehˬ maˇ teˇ nyi le le k'oˆ tawˆ chehˇ ve chi law k'oˆ ma. Teˇ nyi le le nawˬ ngaˬ hui k'oˆ tawˆ chehˇ ve chi aˬ ma ve tiˉ k'oˆ tawˆ chehˇ le. Teˇ yehˬ taˆ teˇ yehˬ awˬ chawˇ teˇ g'uiˬ geh ca guiˇ tawˆ-e k'o, naˬ laˇ ve k'oˆ le, mawˇ la leh hk'e chi k'o naˬ laˇ ve, k'oˆ tawˆ ve, naˬ laˇ ve, k'oˆ tuˬ maˇ loˍ law k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Nehˬ maˇ cawˬ hk'e taˇ k'oˆ tawˆ law, chi naˬ la ve tiˉ k'oˆ k'o, naˬ la ve tiˉ k'awꞈ gaˬ la ve law. Hk'e te k'o ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˇ geh mawˬ daꞈ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ ve hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ pa taw ngaˬ ve a naˬ na-e peuˬ k'oˆ leh, hk'e te k'oˆ tawˆ puiˉ law. Maˇ daꞈ daꞈ-e ve htaꞈ daꞈ ve hk'e te pa yuˬ puiˉ law k'oˆ ma. Oˇ hk'e le te leh pa yuˬ puiˉ k'o awˬ bon gaˬ la ve law. Le yaꞈ nyi Shuˉnehˬ yaˇ miˇ ma chehˇ sha k'oˆ leh yawˇ hkanˍ yuˬ ve, yawˇ mawꞈ k'aw yawˇ yaˇ paˍ ehˉ shiˍ-a ve a kaꞈ, chehˇ sha k'oˆ leh hkanˍ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇshehˇ bon lawˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yaˇ paˍ ehˉ shiˍ-a ve k'awꞈ teꞈ la ve yoˬ. Haˍleˍluˆyaˍ le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw leh shiˍ chehˇ-oˬ ve laˇ? Haˍ g'awˇ ve htaꞈ pa taw leh shiˍ-oˬ ve hk'e le hpehꞈ ve laˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve laˇ? Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ hkanˍ yuˬ piˇ-a. Yeˍsuˆ hk'aˬ ma daꞈ ve, Yeˍsuˆ hk'aˬ ma ceuˬ ve awˬ lawn htaꞈ hkanˍ yuˬ piˇ-a. Naˬ la gawˬ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ chehˇ sha peuˬ k'oˆ leh haꞈ yuˬ piˇ-a. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui chaw chehˇ sha ve chaw hpehꞈ la ve law. Le Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve law le. Nyi yawˇ ve ka tiꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ-a ve le. Chaw teˇ hk'aˇ lo Yeˍsuˆ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo taˆ-e ve a hk'e le taˆ-e ve maˇ heˆ. Nawˬ leh ngaˬ awˬ pon taˆ-e-a ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 53 ka naˉ ehˉ 5. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw g'a naˬ g'a gawˬ leh, shi shu jawꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ ve pa taw, ngaˬ hui ponˬ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Shu jawꞈ ve htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ ve pa taw, ngaˬ hui na-e la ve yoˬ ceˇ. Aˍmenˍ, Haˍleˍluˆyaˍ. Yeˍsuˆ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo taˆ-e laˇ ve pa taw, nawˬ leh ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve htaꞈ pa taw, mawꞈ naˆ hoꞈ g'a loꞈ-e tuˬ ve, nawˬ leh ngaˬ chaw g'a kuiˬ maˇ cawˬ ve, venˇbaˆ cawˬ ve, mawꞈ naˆ hoꞈ lo g'a loꞈ-e tuˬ ve nawˬ leh ngaˬ ve co ha. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo taˆ-e laˇ leh shu dawˆ lo piˇ leh laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ leh, awˬ shiˍ sheˆ leh Yeˍsuˆ ve awˬ shiˍ ka paˆ pa taw, nawˬ leh ngaˬ venˇbaˆ ponˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ k'aꞈ hpehꞈ ve yoˬ, ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ, hpehˇ laˇ shehˍ hpaˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ciˍ leh, yonˍ leh mawꞈ k'aw te leh k'oˆ tawˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi a hk'e le piˇ laˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh, a hk'e le piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon hpehꞈ ve, peuˬ leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui naˬ gawˬ chehˇ ve, g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpfuhˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ tawˆ ve yawˇ ve ka tiꞈ, Iˉsaˍyaˆ ka naˉ ve 53 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, nawˬ ve hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ aꞈ pa taw leh ngaˬ ve a naˬ na-e peuˬ k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ngaˬ awˬ pon gu na-e laˇ peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ awˬ pon kaꞈ nawˬ hkanˍ shiˍ laˇ. Ngaˬ mawꞈ naˆ hoꞈ k'aꞈ k'ai tuˬ maˇ loˍ. Mawꞈ naˆ hoꞈ k'oˆ ve teˇ caꞈ ngaˬ hpfuhˇ nyi tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ g'a naˬ g'a gawˬ chehˇ ve a naˬ chi kaꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo nawˬ pun baˬ taˉ peuˬ. Yeˍsuˆ maˇ heˍ puiˉ ve teˇ hpaˍ-oˬ, yonˍ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ leh jiˆ loꞈ-e piˇ-aˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve, g'aˇ va kuiˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve chaw htaꞈ k'o yawˇ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ceˇ. Yawˇ htaꞈ g'aˇ maˇ peu leh chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve chaw k'o, hkui ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ-aˬ ceˇ mehˍ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 ka naˉ ehˉ 5 leh 7 awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ g'aˇ maˇ peu leh chaw yaˇ teˇ g'aˇ va tawˇ chehˇ k'o, hkui ve teˇ ceuˬ g'a hkanˍ ve ceˇ. Maˇ heˆ leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve chaw htaꞈ k'o, awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˉ peuˬ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ leh, maˇ yonˍ leh, maˇ haꞈ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ bon teˇ hpaˍ suh k'ai chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ Hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh, yawˇ ve a shaꞈ k'a taˉ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve, ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a naˬ tuˬ awˬ pon yawˇ g'a naˬ g'a gawˬ taˉ peuˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ngaˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ te baˬ taˉ laˇ-oˬ law. Awˬ bon jaˇ k'oˆ leh, chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jiˆ loꞈ-e tuˬ ceh tiˉ kaˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ ve, hpu maˇ cawˬ leh hpehꞈ bawˬ leh nyi ma luˬ leh k'oˆ leh le teˇ hpaˍ k'o, naˬ la gawˬ la piˇ-a k'o, awˬ chawˇ awˬ le geh hpu ca pawˆ chiˇ ve, awˬ chawˇ awˬ paˇ hpu maˇ k'awꞈ chiˇ piˇ-a k'o, venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve, yawˇ hpu cawˬ ve kaꞈ ngaˬ k'awꞈ maˇ chiˇ laˇ k'oˆ leh venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve, oˇ hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ nyi Yeˍraˍmiˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve 17 ka naˉ ehˉ 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chaw yaˇ naˬ hk'awˇ te leh shaˉ g'awˬ puiˉ ve chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ peu ve chaw htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˬ ceˇ. Hkui ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ-a ceˇ. Nyi, yawˇ naˬ la gawˬ la k'o, naˬ la maˇ k'oˆ, maˇ te maˇ k'oˆ, chaw yaˇ htaꞈ ca k'awꞈ pawˆ chiˇ k'o, chaw yaˇ kaꞈ a shu kaꞈ maˇ biˇ lawꞈ lo le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ mawˇ chiˇ piˇ gaˇ kaꞈ, awˬ miˇ ma maˇ chiˇ piˇ gaˇ kaꞈ cawˬ ve law. Yehˬ k'a maˇ shu nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ shaˍ hpawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve cawˬ ve law le. Teˇ g'aˇ chiˇ piˇ gaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ maˇ chiˇ piˇ gaˇ k'o, chiˇ piˇ maˇ g'a law yehˬ k'a awˬ hk'aw. Hk'e te shu chiˇ piˇ maˇ g'a k'o, shu venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve. Hk'e te k'o, aˆ miˬguiˬ laˬ k'oˆ ve, maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ bon tiˉ k'awꞈ loꞈ-e ve. Hk'e te k'o, ngaˬ hui chaw aˬ ma ve teˇ ceuˬ g'a hpfuhˇ g'a tawˍ daꞈ kaꞈ, hkui ciˉ hk'a dehꞈ te leh Yeˍsuˆ awˬ paˇ jiˆ loꞈ-e piˇ-a. Yaꞈ k'aw maˇ cawˬ ve kaꞈ yaꞈ k'aw hpaw la puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ awˬ chi-a, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ maˍ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve yawˇ te laˇ puiˉ jaˇ ve. Ngaˬ hui na g'a k'o na g'a ve hk'e le tawˇ yaw laˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ k'o cawˬ ve hk'e le te yaw laˇ ve ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ chi-a. Ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui na g'a lawꞈ lawꞈ yiˍ maˇ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ maˍ. Hk'e tawˇ tawˇ daꞈ ve G'uiˬsha ngaˬ hui g'a peuˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, aˬ ma ve teˇ ceuˬ hpehꞈ leh g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ puiˉ-a kaꞈ, naˍ baꞈ teˇ chaw yaˇ htaꞈ taˇ dawˇ nawˬ. Naˍ baꞈ teˇ Yeˍsuˆ htaꞈ dawˇ nawˬ. Hkui ciˉ te leh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ-a le. Yawˇ hpeuꞈ maˍ laˇ puiˉ jaˇ. Yawˇ awˬ hk'a gu laˇ puiˉ jaˇ. Yawˇ ga laˇ puiˉ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ mehˍ le. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ leh meuˇ-eˬ ve awˬ co awˬ yaˇ gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh le, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve le, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ mawˇ cawˬ mvuhˇ ma cawˬ ve kaꞈ, shu ve awˬ miˇ ma tiˉ nyi daꞈ leh, haˉ chawˇ haˉ paˆ te k'ai chehˇ ve kaꞈ yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la chehˇ-oˬ law le. Yaꞈ nyi yonˍ ve chaw tehꞈ k'oˆ-a leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh awˬ meh pfuhˇ-a leh le, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma, G'uiˬsha piˇ-a ve awˬ miˇ ma kaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ yeˬ te leh le, haˉ chawˇ haˉ paˆ te k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ le. Chi hk'e g'a hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a hkanˍ paˍ tiˉ k'o, laˬ haˉ laꞈ tiˉ k'o nyi ma maˇ sha ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ le. Yaꞈ nyi awˬ tehˬ pui naˉ nehˬ le, ngaˬ hui ma miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ cawˬ Yaˇ cuˬ shi ceˇ, saˍ laꞈ ma chi le chi teˇ hkui saˍ laꞈ ma hpehꞈ-oˬ. Yaˇ cuˬ shi hpehꞈ leh awˬ pa e k'a maˇ cawˬ, Yaˇ cuˬ shi hpehꞈ leh shu aꞈ heuˆ ve naˉ le le, oˇ yehˬ k'a ca leh shu yuˬ ceh piˇ leh heuˆ ve. Hk'e te yawˇ awˬ hpawˇ mawˇ cawˬ hpu k'aꞈ ca puiˉ jaˇ ceˇ, sehˉ taˇ kaꞈ te leh hpu ca puiˉ jaˇ ceˇ. Hk'e te leh hpu k'aꞈ ca puiˉ jaˇ leh yawˇ awˬ hpawˇ mawˇ cawˬ tawˆ e-a laˇ k'o leh, yaˇ miˇ haˉ tiˉ maꞈ tawˆ e ve ceˇ. Hpu k'a cawˬ leh le, yaˇ miˇ haˉ maꞈ ve awˬ mvuhˇ maꞈ e heuˆ hk'e tiˉ te laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ k'o le hk'e k'oˆ laˇ ve ceˇ, ca jeˬ la ve ceˇ yawˇ aꞈ. Aˬ yoˬ laˬ, awˬ chawˇ laˬ-oˬ laˬ-oˬ, oˇ nyi nawˬ hpawˇ mawˇ huˉ kaꞈ teˇ hk'aˇ yaˇ miˇ haˉ maꞈ chehˇ law, ha laˬ oˇ ve maꞈ ca loˍ vaˇ piˇ-a k'oˆ te ceˇ. Oˇ ve maꞈ ca loˍ vaˇ-e k'oˆ leh yawˇ aꞈ ca jeˬ la ve ceˇ. Oˇ hk'e te leh yawˇ dawˇ nyi ve ceˇ, yawˇ chaw G'uiˬsha haꞈ jaˇ law k'oˆ ma. Oˇ hk'e te leh shu yawˇ yaˇ miˇ haˉ maꞈ leh, shu aꞈ ca k'awꞈ loˍ vaˇ-e kaꞈ, laiˉ awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ taˆ la leh, ngaˬ ceh tiˉ sheˍ leꞈ shonˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve yaˇ paˍ ngaˬ yaˇ miˇ ceh sheˍ leꞈ shonˇ ve yoˬ. Chi aꞈ pa taw leh ngaˬ maˇ te, chi teˇ ceuˬ ngaˬ maˇ te k'oˆ leh yawˇ awˬ chawˇ aꞈ hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yawˇ awˬ hpu k'a cawˬ ve leh k'ai leh ca loˍ vaˇ-e. Hpu cawˬ ve pa taw leh loˍ vaˇ k'o, aˬ ma pa haˉ tawˆ la kaꞈ hpu te leh sheˇ baˬ g'a ve ngaˬ hui paˇ-oˬ le. Oˇ hk'e te g'a ve pa taw chi hk'e te-a k'oˆ leh yawˇ awˬ g'aˇ ca piˇ la ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi hk'e maˇ te gaˇ ceˇ. Yawˇ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, yawˇ awˬ hpawˇ mawˇ lehˬ hpu ca leh tawˆ k'ai laˇ k'o lehˬ, yawˇ awˬ hpawˇ mawˇ ve uˉ geh htaꞈ hk'e te htawˇ a leh boˆ a leh yawˇ bon lawˬ ve ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ, yawˇ ve a loˍ hk'a shuˍ tiˉ a shaꞈ teꞈ ve, awˬ mvuhˇ maꞈ e heuˆ ve maˇ daꞈ ve, yehˬ k'a htaꞈ hpaoˆ pyaˍ ve k'o naˉ ne le, yehˬ k'a htaꞈ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ ve chi htaꞈ, yaˇ miˇ awˬ chawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve hk'e le maˇ te gaˇ. Nawˬ htaꞈ g'aˇ peu ve yoˬ. Yeˍsuˆ, nawˬ ga laˇ-oˆ. Chi hk'e ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te gaˇ gaˇ-e ve awˬ ceuˬ nawˬ yawˇ ve nyi ma shiˍ htaꞈ peˬ pa piˇ-oˆ k'oˆ leh yawˇ chi mehˆ g'uiˬ tawˆ leh teˇ haˉ le le, yawˇ awˬ hpawˇ mawˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve ceˇ. Oˇ hk'e te leh teˇ pawˆ leh awˬ yanˇ mawˇ a la htaˇ gaˬ leh awˬ hpawˇ mawˇ chi le, yaꞈ k'aw maˇ juˇ puiˉ pawehˇ k'ai ve ceˇ. Yaꞈ k'aw maˇ juˇ puiˉ pawehˇ te leh aˉ hk'aw chehˇ a la htaˇ gaˬ leh teˇ pawˆ leh yawˇ bon hkawˇ g'a hteꞈ maˍ piˇ ceˇ. Oˇ teˇ pawˆ lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn bon hkawˇ g'a hteꞈ k'awꞈ maˍ piˇ leh yawˇ awˬ hpawˇ mawˇ chi, yawˇ yawˇ-e ve htaꞈ maˇ daꞈ hkiꞈ yaˇ ceh maˇ heˆ heˆ te leh, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ hkui sheh naˬ ve kaꞈ k'awꞈ na-e la piˇ ve ceˇ. K'awꞈ na-e la piˇ ve awˬ piˍ piˍ hk'e le te leh k'awꞈ gu daꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi aꞈ pa taw lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ, a shu yawˇ haꞈ jaˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ, shu heuˆ k'ai laˇ ve, shu hk'awˇ k'ai laˇ leh, nyi ma luˬ jaˇ tehꞈ dawˇ leh le, taˇ dawˇ haˍ chehˇ le. Chi hk'e le ve nyi ma luˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ. Kanˉ te hui leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh lo laˬ-oꞈ, ngaˬ geh lo g'a jehˇ laˬ-oꞈ k'oˆ chehˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ hto piˇ-a le. Ngaˬ hui ve dawˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, awˬ veuˬ heh jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ haꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ mawˇ htaꞈ shu veh k'ai laˇ leh shu heuˆ k'ai laˇ ve, chi hk'e le ve heuˬ jaˇ ve heh jaˇ ve hkanˍ caˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, awˬ maˇ k'a caˇ maˇ gaˬ lawꞈ lawꞈ, yiˬ muiˉ k'aꞈ k'a maˇ mehˍ lawꞈ lawꞈ ve g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve, oˇ hk'e le te leh g'a tawˍ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ leh bon lawˬ le. Taˇ hkui piˇ. Nawˬ hpawˇ mawˇ aꞈ k'a taˇ hkui piˇ. Oˇ ve aꞈ k'a taˇ hkui piˇ. Awˬ bon naꞈ piˇ le. Bon lawˬ piˇ. Nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ k'o, nawˬ geh lo awˬ bon ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha k'awꞈ uiˍ keu laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui hkui tuˬ ve k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˬ. Taˇ hkui. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ k'a taˇ hkui. Ngaˬ hui aꞈ maˇ daꞈ maˇ na te laˇ ve chaw aꞈ k'a taˇ hkui. Hkui ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw, neˇ haiˬ geh laˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw leh taˇ yehˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha geh laˬ ve tawˇ hkawˇ, awˬ bon naꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ piˇ ve, chehˇ sha tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ piˇ ve, awˬ bon naꞈ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ g'a yehˇ ve mehˍ le. Neˇ maˇ hui tawˇ hkawˇ yehˇ chehˇ ve chi kaꞈ, Yeˍsuˆ a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ tawˇ hkawˇ, Yeˍsuˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a yehˇ ve, shu ngaˬ hui htaꞈ maˇ daꞈ ve te laˇ ve, shu ngaˬ hui htaꞈ luˬ tuˬ naˬ tuˬ te laˇ kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ maˇ g'a hkui le. A shu teˇ paˉ ngaˬ hui laˇ-oˬ yaˇ-oˬ maˇ shiˍ le. Chaw mawˇ te caˇ k'o, ngaˬ hui aꞈ maˇ daꞈ ve te laˇ k'o k'awꞈ hkui piˇ-a mawˬ le. Hk'e awˬ piˇ mehˍ, hk'e te piˇ mehˍ k'oˆ leh hk'e te k'awꞈ hkui piˇ-a mawˬ. Oˇ hk'e te leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'e te hkui daꞈ k'o, awˬ bon kaꞈ maˇ g'a hkanˍ caˇ lawˬ le. Hkui ve k'oˆ ve teˇ cawˬ maˇ daꞈ ve pa taw leh, shu ngaˬ hui htaꞈ maˇ daꞈ ve te laˇ kaꞈ awˬ bon ceh naꞈ piˇ. Chi ve chi awˬ tehˬ awˬ na lehˆ toˆ laˬ haˉ te htaˇ teˇ k'o haˍ jaˇ ve hk'e k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ha hpu uˉ peunˍ laˇ leh, awˬ ha hpu chehˇ laˇ k'o le, chehˇ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la k'o, shu htaꞈ hkui maˇ haˆ-oˬ mehˍ mawˬ k'aw, awˬ bon naꞈ piˇ ve chi sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chi shu aꞈ htawˇ ngaˬ hk'e taw taw te laˇ ve, hk'e ngaˬ awˬ hpawˇ kaꞈ hk'awˇ k'ai laˇ-oˬ kaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ k'oˆ ve mehˍ hk'aˬ hk'e le k'oˆ ve, k'oˆ leh chi hk'e te na g'a ve k'o le, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu maˇ uˉ peunˍ sheˍ. Awˬ ha hpu maˇ chehˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha shiˍ-a ve, shiˍ ve ceh tiˉ sheˍ. Yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hawˉ lo a shaꞈ maˇ teꞈ sheˍ k'o, shu aꞈ chi hk'e te bon naꞈ piˇ maˇ g'a. Hk'e taw taw ngaˬ luˬ tuˬ te laˇ ve, ngaˬ ve kanˉ hk'aˆ kaꞈ te luˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ sheˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ na maˇ g'a. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ leh, a shu yawˇ hk'aˇ nawˬ yawˇ awˬ to jawˬ-a laˇ k'o le, nawˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo a shaꞈ maˇ teꞈ sheˍ k'o, chi hk'e le k'ai ve mehˍ le dawˇ hk'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu ngaˬ hui htaꞈ maˇ daꞈ laˇ ve, te laˇ ve, hk'aiˉ laˇ ve, beu laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le. Awˬ tehˬ k'o, co ha mehˆ shiˍ hpaw paˍ awˬ pon k'o le, awˬ na teˇ hk'ehꞈ G'uiˬsha k'awꞈ jiˆ taˆ gaˇ ve k'oˆ ma, awˬ na teˇ htaiˍ k'awꞈ leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ chiˇ uiˍ laˇ ve, chiˇ mvuh laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi beuꞈ tuˬ maˇ heˆ. A sho-eˬ htaˇ k'o ngaˬ hk'aˬ hk'e yoˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ oˇ Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ maˇ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, ngaˬ maˇ heˆ heˆ k'oˆ la k'o, beuꞈ jaˇ. Teˇ pawˆ tiˉ k'ai leh deˇ daꞈ leh, teˇ pawˆ tiˉ vaˇ daꞈ lawꞈ lawꞈ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui Awˬ ha hpu chehˇ leh peˬ pa laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ laˇ hk'ehˉ laˇ, yawˇ maˇ shiˍ leh k'oˆ ve, ngaˬ venˇbaˆ hpehꞈ piˇ ve Yeˍsuˆ-oˬ, yaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Co ha ve mehˆ shiˍ mawˬ piˇ-oˆ. Co ha mehˆ shiˍ hpaw piˇ-oˆ k'oˆ leh, chi hk'e le bon naꞈ g'a ve, Awˬ ha hpu uˉ peunˍ a laˇ k'o chi hk'e k'ai ve le. Chi pa taw leh le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ naˇ maˇ leh se k'a yaꞈ piˇ nawˬ hui, bon ceh naꞈ piˇ, maˇ ca shoˉ awˬ bon naꞈ piˇ k'oˆ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tehꞈ maˇ cawˬ. Awˬ bon naꞈ piˇ, hkui piˇ ve cawˬ neˇ ve neˇ pawˆ ve tawˇ hkawˇ, hkui ve cawˬ maˇ daꞈ ve tawˇ yaw cawˬ neˇ ve tawˇ hkawˇ, neˇ ve tawˇ hkawˇ yehˇ k'o, neˇ ve awˬ taꞈ pehˇ hpehꞈ e la ve, Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ yehˇ htehꞈ Yeˍsuˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve lawˬ le. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha lehˬ, maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ, maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ, chaw yaˇ neˬ nehˆ leh-oˬ ve awˬ ceuˬ, saˍ laꞈ g'oˍ k'a gu maˇ g'a-o ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ g'a ve, a shaꞈ g'a sheˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve htawˇ, a shaꞈ htaꞈ k'awꞈ caˉ laˇ g'a ve lehˬ, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ co co cawˬ piˇ-oˆ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ shiˍ, awˬ g'uˇ shiˍ hpawˇ awˬ ma ve teˇ ceuˬ g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ g'a hpehꞈ la kaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ naˍ baꞈ te g'a peuˬ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ seˆ chaˆ le nyi hk'aˇ shiˆ yaw gaˬ la puiˉ jaˇ. Saˍ laꞈ g'oˍ sheˇ tuˬ yoˬ, caˇ tuˬ meh meh caˇ leh chehˇ-oˆ k'oˆ laˇ kaꞈ, nawˬ leh maˇ sheˇ gaˇ sheˍ k'o Yeˍsuˆ aꞈ hto piˇ-a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha peˬ pa la puiˉ jaˇ. A shaꞈ htaꞈ k'awꞈ caˉ laˇ g'a ve, a shaꞈ htaꞈ k'awꞈ caˉ laˇ g'a ve G'uiˬsha, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ-aꞈ g'a sheˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha awˬ to k'oˆ-a ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ nyi